میں کھاگ علاقے کا ببر شیر ہوں۔ نارین پٮ۪ٹھ مےٚ ویٖڈیو وُچھ، ییٚمۍ سُنٛد مےٚ توٚگ سورُے اُردو، مگر مےٚ چھُنہٕ سمجھ یِوان، ییٚلہِ تہِ مےٚ اُردو چھُ کران، گُرۍ اسُن کیازِ چھِ سٲری تراوان؟ وۄنۍ لوٚگ مےٚ پَے، ییٚلہِ مےٚ زنانن ووٚن، أمِس چھُ اُردوٕکۍ 38 حرف ٲسس منٛزٕے پھٔسِتھ، تِم چھِنہٕ ہٹہِ بۄن وسان کینٛہہ۔ بوزی تیٚلہِ ییٚمۍ سُنٛد شٲعری، اگر سے ایگزامس منٛز لیکھی، ماسٹر یی گرٕ شابٲشی دِنہِ، سُہ نہِ مےٚ تہِ چپنہِ کھور سۭتۍ۔ برحق شمع الٰہی بجھا سکتا ہے کون؟ جس کو مٹ حامی ہے، اس کو خدا مٹا سکتا ہے کون؟ توتہِ چھُنہٕ سے شٲعری ہٕنٛز محفل لاگان، خبر کۭتیاہ شٲعر گژھان رحمتِ حق۔ یُس سے ہمت چھُ، اگر مےٚ سُہ آسیا، مےٚ آسیا بیٛاکھ زنانہٕ کٔرمٕژ۔ بیٛاکھ شعر ہنا بوزناوی۔ کبھی نہیں سکتے میرے جنون کی مشعل، میں نے ظلم مٹانے کی قسم کھائی ہے۔ ابے سالے۔ اگر سے ہیوٗ نفرن ظُلم لوگ مٹاوُن، مےٚ چھُ باسان سکوٗل کالجو منٛز نیرن ؤری پتہٕ ؤری زِنہِ منڈی ہوت۔ یِمن دۄن نفرن چھِ چٲنۍ شٲعری یِژھ سٔنِتھ گٔمٕژ، زن چھِ یِم دۄشوے چرسہٕ باغ پٮ۪ٹھ آمٕتۍ، ییٚمِس نفرس چھِ زن کاندرِ 5 رۄپین لواس 3 رۄپین دیُتمُت، اوے چھُ یہِ یوٗتاہ خۄش۔ سے کیٛاہ اپیل چھُ لُکن کران؟ مجھے ایک بار اس یہ منہ سے سپاری نکال کے بات کر رے بابا۔ ایک بار موقع دیجیے، میں بھاری اکثریت سے مجھے جتائے۔ ییٚمہِ حساب سے حالت چھُ، اگر سے زینی مکان کاکد تام کھیناوی سے، اگر سے ہیوٗ وانہٕ مۄنڈ کُرسی پٮ۪ٹھ بیوٗٹھ، مےٚ چھُ باسان یزار ڈورٮ۪ن تام ہُری ریٹ۔ بیٛاکھ کانٛہہ غزلہ ما چھُ سے پھٹان؟ ہو میرا کام غریبوں کی حمایت کرنا، درد مندوں کی ضعیفوں سے محبت کرنا۔ چپ! چپ! بالکل چپ! نارے چٲنۍ شٲعری بوٗزِتھ گرمیو أمِس ٹاٹا ٹیٖن بدل کینٛہہ ونی۔ پورے جموں کشمیر کے لوگ غریب جنتا ہے۔ یہِ سروے آسی سے بٔڈببن کوٚرمُت، ییٚتہِ چھُ سٲری غریٖب۔ اگر سے ہیوٗ نفر آسی یوٗ این اوس منٛز، سُہ ہاوی تتہِ کٔشیٖرِ ہٕنٛدۍ لوٗکھ چھِ چوٗرٕ، تتہِ چھِ بتہٕ لڑٲے۔ بیٚیہِ ما چھُ لوٗکن کینٛہہ ونُن؟ میں ان کے لیے خون بھی دینے کے لیے تیار ہوں۔ लगता है गेंदा भैया भावनाओं में बह गए हैं। مےٚ تہِ چھُ باسان یہِ گوٚو زیادٕ بھاوناہن منٛز۔ سیاست دان چھُ لوٗکن خوٗن چٮ۪وان نہ کہِ دِوان۔ اگر سے پنُن خوٗن کٲنٛسہِ دیُت، سُہ ما گژھِ ہلکٲے؟ پتہٕ چھُ مُشکِلٕے تٔمِس پنٕنۍ کٲشِر زبان تہِ واپس یِنۍ۔ یہِ ونتم یہِ دُعا کُس چھُ چانہِ خٲطرٕ کران؟ میرے لیے سب لوگ آج دعائیں کرتی ہے، سب لوگ آج دعائیں کرتی ہے۔ اسُن کیٛاہ آوٕے أمِس کرتی یس پٮ۪ٹھ، یعنی کہِ أمِس چھُ زنانو پھۄکھ دیُتمُت۔ یہِ یوٚتتھ تہِ گژھان آسی، یہِ آسی پانس زنانہٕ دۄیہِ خٲر کرناوان۔ لاسٹس گوٚژھ نہٕ گُلزار پیٖرِم پٲٹھۍ پھۄکھ بٲگراوُن۔ وۄنۍ بوزی برونٛہہ کُن۔ میں کھاگ علاقے کا ببر شیر ہوں۔ ببرِ شیر صٲب، چون یہِ بوٗزِتھ ژوٚل اصلی شیرس اسُن نیٖرِتھ۔ اگر سے چھُ ببرِ شیر، یہِ چھا تیٚلہِ سکیٖنہ؟ مےٚ چھُ باسان جلدی تھاوٮ۪ن باقٕے پانس ناو، ہوٚس، گردٕنۍ زیوٗٹھ، ژٲنٛٹا تہٕ بیٚیہِ گرٛٮ۪د۔ ببرِ شیر صٲب، مےٚ چھُ باسان سے آسی طوطہٕ ووٹ نِشان، کیٛازِ کہِ ییٚمہِ حساب سے بولان چھُ، زن چھُ کٲنٛسہِ کتھٕ طوطہٕ روومُت۔ میرا نشان آٹو ہے، پورے جموں کشمیر کے لوگوں کو پتا ہے۔ نہیں۔ مےٚ تہِ اوس نہٕ پتہ کینٛہہ۔ ییٚمہِ حساب سے چھُ، تمہِ حساب چھُ سے نِشانہٕ تہِ۔ سے تہٕ آٹوس چھِ اکٲے فرق۔ آٹو چھُ سٹارٹ گژھان، سے چھُ پٹ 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 کران۔ سے چھُ سٹارٹ گژھان، سے چھُ پٹ پٕر پٹ پٕر پٹ پٕر گژھان۔ اکھ کتھ چھِ چٲنۍ آسمانس کُن آسان، بیٛاکھ چھِ آسان زٔمیٖنس کُن۔ نارے ویٖڈیو آو پسنٛد، تیٚلہِ کٔرِو لایک، شیئر، بیٚیہِ کٔرِو سپورٹ یتھ چینلہِ یتھ ناو چھُ کٲشُر یوٗٹیوٗب۔